Bede khlaima, hadi akho ha di giribani karon jang, hadi hayabani karon jang, di kasa kasa dongyaba hani, phenjam lai halima, era hani kaisa nama kudu, da gaima ni lai akho, sam ban bangru gathang khlai dada sam jabo, hadi hayaba da, di kasa kasa sumung dong suba, ibo hali jutu lai ibo ko raingthar langlama, odebani, ibo ani auna nunaiga nisi sam gathang khlai dada, ibo sam gathang ya ke phenjin lai halima, erani mai gaising ama thidu. Ela di girida uliyaba obosta jadu, jang ede irrigation department ni di bo phaiya, di bo maiya. Ore jang hadi thaini di khe gaja asa dada, hadi jangma glaidu. Odebani go upai la giri. Aiya, thikhala ibo di bo rangkha radu, thikhala bo khe bo maiya dada tholama, odebani era han gaikhe ama dada thikhala naila. Era han gaising drama garada. Asal ada gaimani lajan de, kho haning miniya kho, ibo butu sam ning thiyakho, mai gaima thikhala ibo sam butu thima nangdu, hadu bo baigoma nangdu, sebo bo khe jondu thikhala go, thi janthar langlama, di duha kasa kasa dongba ning gaising drama garao thaigo. Kawai, kawai! Era dong bamo. Era bir khubai bamo. Ekbar phaben ban bar. Era bir khubam era. Era andong. Na, na. Kau ai. Dong era ksa dei dong ki. Asma gin dong. Agro, hoi, hoi, hoi. Yung kau dia bodoh. Ha? Kau jadi ni. Berak re, di girikha. Ini bani manage khlai ma nangkha. Di hamsi giriba ni khlai dada upai giri. Bo hali blaikha thikhane era gaising hama thidu. Naibala sam la gathang nudu nubala. Jabo goirahan gaima thidu. O, eko de thel thel khlai mai ran mai gai hama thidu go. Mai. Wah. Pensi pensi hali hama gai hama goiraha. Ekdom lega, rangyaban gaising hama thidu. Di giribani. Di giriba ni khlai rada go. Na, eli he. Thangyaba ni gaising drama khe dudu mai. তো উপায় নাই। এনেকুৱাতে ধান লগাই দিম বুলি কৈছে।